Na bèla dzornâ dè tsotin. Ére débu ou, i fachai tsô. La tèra krèvâve dè sai. Mé yo lé, vlorou, u pya du Grand Arc, on ére byin. Le nué i éron friétse. Chuto kè la mouanda avai le sèluai kè tan k'a midzo, vu l'oryantachon u levan. Le grousse pèche, to le tor dé pra, é lou djo nan kè dèssègnon dè tsake lâ, balyivon mé na ouirta dè fria. Cho matin, to kmè d'abituda, Lucien s'ét abadâ dè breura. Vit, la tsmije, la sintuire dè flanèla k'al invortolye u tor dè le rin, le kulote dè velu, le tin dè glètâ se bote é le voualà chu pya. Al uvre le pouèl, inkape na butslya dè dzaza, kake markon, é le flame modon binstou lètsi la kasseroula du kafé. Le kafé, al a k'a l puiji avoué son kâr da l tubron, é sa fèna, la Marceline, kè le fé a la vèlya, dinche i n'in a pè tota la dzornâ. In matsè byin dè sa min on krotson dè pan dè séla avoué na bokâ dè vyèlye toma sérona, al avète pè la pourta dè méjon gran uvèrta. Chu l ko dè Soflè, i kminche a fére na ouirta klâr. Na ptchuta nyola moutre sa dzova roze. La rincha dè pèche nére dè la kriéta marke byin chu l fon pâl.